باتدی خجالت ایله بو گون یورغون آفتاب. یا زهرا، دوشدو قلوب شیعه‌لره خوف و اضطراب. اوچ گوندور اهل کوفه اوزه گؤز یاشین الیر. یاران بوتراب سپیر باشینا تراب. ائولردن آسمانا علی وای سسی چیخیر. نفرین ائدیرلر قاتل مولایه شیخ و شاب. افطارسیز قالیبدی چوخ ائوده یتیملر. ویرانه‌لرده مسکن ائدنلر چکیر عذاب. بدر و حنین شیری یاتیبدی، یارالیدی. سیمرغ قاف عشقی شکار ائیله‌ییب ذباب. ذباب یعنی مگس. سیمرغ قاف عشقی شکار ائیله‌ییب ذباب. شمشیر زهردار ایله دالدان ووروبدولار. آلمیش او یاره شیر خدادان توان و تاب. منیم اوچون بو دا منبر اوسته اوتورماق ایستینی نسبت سیزه ایکی برابر، اوچ برابر ائله‌ییب و تشکیلات فیلمبرداری‌نین نورونون دا حرارتی هکذا. اما لاپ اؤلوم، ارییم بو ایستیدن، بیر ذره من غفلت ائله‌مم عرض ائله‌ماغیمدا. سن ده مواظب اول، ایستی حاکم اولماسین بیله‌مه، شیطان گولمه‌سین، دئسین: «باخ، قویما.» فرماندهان ارتش اسلام آغلیر. کابینهٔ